سپریم کورٹ آ نیب قانون آن ترامیم ءِ خلاف مقدمو آن گزرین 23 سال ءِ ہائی پروفائل کرپشن کیسز ءِ ریکارڈ طلب کیہ۔ نیب قانون آن نی ترامیم ءِ خلاف تحریک انصاف ءِ درخواست سرا سپریم کورٹ ءِ چیف جسٹس عمر عطا بندیال ءِ سربراہی آن سے رکنی خصوصی بینچ آ سماعت کیہ۔ ہمائی آن پی ٹی آئی طرف اش وکیل خواجہ حارث آ دلائل داہی آ گوشتہ کہ نیب قانون آن تبدیلی اش بے نامی دار ءِ تعریف انتہائی مشکل ٹھاہش چش۔ جسٹس منصور علی شاہ ریمارکس دایا کہ کنا آئین شق سرا بنیاد ٹھایا، نیب قانون آر کالعدم قرار دیاں۔ ہمائی سرا وکیل آ جواب دایا کہ اے معاملو اہم سیاسی رہنمائی کرپشن آن ملوث بیویگ نا، ہماندا عوامی پیسو ءِ تعلق ءِ، ہما معاملو بنیادی حقوق ءِ زمرہ مانگے۔ جعلی بینک اکاؤنٹس ءِ کیسز آن بھی بے نامی ءِ معاملو ءِ۔ معاشی پالیسی ءِ ہمترے بیو کپہ کہ بنیادی حقوق متاثر نہ بیاں۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال آ دوران سماعت ریمارکس داہواں کہ معاشی پالیسی آر گندگ سپریم کورٹ ءِ کار نیناں۔ اگر کسیں کوئی جرم سرزد بیہ تہ قانون آن مکمل شفاف ٹرائل طریقو کار موجود نہ۔ چیف جسٹس آ دوران سماعت ریمارکس دایا کہ معیشت پالیسی ءِ معاملو بیو نہ، ہمائی آن عدالت مداخلت آ نہ کھن سگگیں۔ عوامی اثاثو ئی حفاظت ریاست ءِ ذمہ داری ءِ۔ بے تحاشا قرض گرگ ءِ وجہ اش ملک بروئیں طرح متاثر بیہ۔ قرضو ئی غلط استعمال بیو اش ملک ءِ اے حال بیہواں۔ چیف جسٹس آ ریمارکس داہواں کہ غیر ضروری اخراجات، ایلیٹ کلاس ئی عیاشی ئی سرائنا۔ ملک آن 70 اش 80 فیصد مردم غربت اش زندگی آ گزارانگ ختہ۔ عدالت حکومت آر قرض گرو اش نہ روکا سگنگیں۔ معیشت ءِ حوالو اش فیصلو کنگ ماہرین ئی کار نا۔ وکیل خواجہ حارث آ گوشتہ کہ معاشی پالیسی ئی لفظاں واپس گرنگیں۔ عدالت آ ریکارڈ طلب کیہ کہ نی آ تئیں ہمتریں چکھر کرپشن ءِ کیسز آ ہمائی آن سپریم کورٹ آ تئیں سزا برقرار ارکھتی آ نا۔ نی آ تئیں قانون ءِ تحت چکھر ریفرنس مکمل بیہواں۔ نیب قانون آن تبدیلی اش پٹھا چکھر تحقیقات مکمل بیہواں۔ عدالت آ نیب اش 1999 اش کھنگر جون 2022 آ تئیں تمام ہائی پروفائل کیسز ئی ریکارڈ طلب کیہ، سماعت بانگوا تئیں ملتوی کیہچ۔